นี่นะว่าโอวาทอีหยังก็ ขอเบิ่งกับอาจารย์ ได้แนวใด อย่าให้เคยชิน เขาฝึก ที่แรกฝึก คันสิฝึกเอาแต่พระธรรมล้วนๆ มันยาก พระองค์จึงบัญญัติสิกขาบททางพระวินัยขึ้นมาอีก เพื่อ เพื่ออ้อมเอาไว้ อ้อมเอาไว้ บ่คือครั้งพุทธกาล ครั้งพุทธกาลใหม่ๆ เนี่ย บ่ทันมีพระวินัย พระอรหันต์ โอ้ย มีหลาย เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น สมัยนี้มันห่างเหินการศึกษาเล่าเรียน ห่างเหินการศึกษาเล่าเรียน โดยมากก็ฝ่าฝืน ไม่ฝ่าฝืนนะ นี่หลวงพ่อบ่ได้ถือโทษทีเดียวเลย บ่ได้ถือโทษทีเดียว คือว่าการรู้เท่าบ่ถึงการ การรู้เท่าบ่ถึงการนี่ นี่เป็นอีกประการหนึ่ง การรู้เท่าบ่ถึงการนี่ บ่รู้จักว่าพระศาสดามันตรัสว่าจั่งใดแน่ มันอาจจะทำให้เราเสียบารมีก็ได้ เสียบารมีก็ได้ แทนที่บารมีเราสิสูงส่งขึ้นไป ก็เลยสิอยู่ตัว หรืออย่างต่ำลง อย่างทำนองนี้ สำหรับสัจธรรมอันที่เข้าล้างภพล้างชาติ ตัดภพตัดชาตินะ ก็ได้ฟังหลวงพ่อเทศน์มาหลายเทื่อแล้ว ก็ม่วนเทศน์วังเว้นนี่ก็คือ อาจารย์มหาดิเรก มหาประโยค 6 เป็นลูกศิษย์พุทธทาส ที่เทศน์ตามห้อยหลวงพ่อ เรื่องวิปัสสนูนั่นนะ นี่แหละไปเทศน์สอนหลวงพ่ออยู่วัดป่านะ เดี๋ยวราชสีห์หลงเงาพร้อมทั้งมีหนังสือไปตักไปเตือน หลวงพ่อบ่ถือสมถือสา การบ่ถือสมถือสาของหลวงพ่อ ก็มีอันเป็นไปจนได้ หลวงพ่อเทียนก็ตายในปีนั้น ตายในปีนั้นคือกัน นั่น เรื่องสิ คันจวนตอกอีหลีเด้ คันจวนตอกอีหลีหลวงพ่อจั่งใส่ ใส่เทื่อที่หนึ่ง ใส่อยู่วัดมหาธาตุ มันบ่มีทางไป ใส่อยู่วัดมหาธาตุ ตอนสิไปขอเทศน์ที่พุทธมณฑล หลวงพ่อก็เลยตรวจหลวงพ่อพระกรรม คนดูถูกหลวงพ่อมีแต่มหาประโยค 9 เป็นจั่งใด ฟังกันก็ดูถูกกัน มาฮอดวัดบ้านนาเวียแล้ว หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ถ้าเบิ่งนะ บุพกรรมของมันสิเป็นจั่งใด หลวงพ่อบ่ปิดบ่บังเลย คือมันเป็นคนซื่อโพด ว่าซื่อโพด ก็เลยอันเป็นไปตามนั้น ตามหลวงพ่อพยากรณ์ไว้ พยากรณ์ไว้ คือว่าเขาดูถูกแฮงโพด หลวงพ่อบัดสิเว้า หลวงพ่อว่า มันบ่แม่นดูถูกหลวงพ่อเด้ มันสิไปถืกของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเป็นแต่ลูกธรรมนำธรรมผ่านเท่านั้น เว้าจั่งใดเขาก็บ่ฟัง เว้าจั่งใดเขาก็บ่ฟัง พวกมหาประโยค 9 ภาษาหลวงตาว่าประมาณตน แนมเงาเจ้าของเนี่ยเป็นหยังก็ว่า นั่งอ้อมใส่หลาย มีแต่มหาประโยค 9 ละตัว เขาเทศน์อริยสัจ 4 ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย อันโตหรือว่าเงาโต อันมาแต่ป่าแต่ดอยนั่น มาแต่ไสนั่น เบิ่งเงาเจ้าของนี่เป็นหยังก็ว่า หลวงพ่อเลยเว้าขึ้นความหนึ่งว่า บ่ได้เคียดเขาเลย หลวงพ่อเลยเว้าขึ้นความหนึ่งว่า อันผู้ข้าเนี่ยก็มาด้วยความหวังดี บ่ได้หวังว่าสิมาเทศน์แข่งดอก คือว่าอยากมาเผยแผ่ธรรมของพระองค์ โอ้ย อยู่พุทธมณฑลกำลังสิจัด 6 มื้อ 7 มื้อข้างหน้า ได้ยินข่าวว่าพระพุทธาจารย์คือเจ้าคุณสมุทธธรรม เพิ่นมีอำนาจ เราจะขอบารมีเพิ่น ให้เพิ่นอนุญาตเข้าไปเทศน์ ให้เพิ่นอนุญาตให้หลวงพ่อเข้าไปเทศน์เท่านั้นละ หลวงพ่อว่า อริยสัจ 4 กับปฏิจจสมุปบาทนั่นน่ะนะ ผู้ข้ารับรองได้ว่า คันผู้ใดแสดงได้ ผู้นั้นต้องเป็นอรหันต์ ผู้นั้นต้องเป็นอรหันต์ อันหมู่ไอ้ที่พวกมหาประโยค 9 ว่าเทศน์ได้นั่น เทศน์นำตัวหนังสือผมฮู้อยู่ ผมก็เทศน์ได้คือกันสมัยก่อน อ้าย อย่าโง่หลายเลย ว่านี่ พุ้นว่า ยังไล่หลวงพ่อหนีตื่มอยู่ครับ มาที่นี่จั่งใด๋ หลวงพ่อก็เลยว่า ลองใจเพิ่นเลยว่า โอ้ย มันก็ค่ำแล้วเว้ยเนาะ ค่ำแล้ว 3 โมงแลงแล้ว จักสิผมไปพักไส ผมก็มาแต่ไกล มาแต่อำเภอด่านซ้าย ผมสิขอพักอยู่วัดมหาธาตุนี่สิได้บ่เนาะ จักคืนว่า ฮู้จักไผบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่า บ่แล้วครับ บ่ฮู้จักจักคน บ่ฮู้จัก บ่ได้พัก เป็นเด็ดขาด เอ้า ก็พระคือกัน ก็ขอพักบ่ได้บ่ครับ พักตารางกุฏิก็ได้ว่า บ่ได้ เพิ่นว่า เว้าซื่อโลดคนเดียว บ่ได้เด็ดขาดว่า เอ้า ก็พระภิกษุสามเณรนี่ก็บ่แม่นลูกพ่อเดียวกันนั่นบ่ อาวาสนี่ก็บ่แม่นของไผ คนก็สิขอพักตารางกุฏิก็สิบ่ได้บ่ หรือว่าบ่ได้เด็ดขาดว่า คันหาผมพักคนเดียว พักก็สิให้คนไล่หนี เพราะว่าอยู่นี่ เอ้า มีแต่แนวเนาะ คันกะซั่นผมก็สิไปพักสนามหลวงเพิ่นน่ะ โอ้ย พระพิบาล หลวงตาบ่รู้จักหยัง ได้เฮียนศีล ได้เฮียนวินัยบ่ล่ะ เฮียนกฎระเบียบของสงฆ์บ่ คันไปพักสนามหลวง โอ้ย จับสิกเลยนะ รู้จักบ่เดี๋ยวนี้ หลวงตา โอ้ ตายแท้ ปานนั้นสิมาขอเทศน์พุทธมณฑล คนลาวเด้ หลวงพ่อเลยว่า อย่าห่วงหลวงพ่อดอก พวกมหาทั้งหลาย ความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อย่อมป้องกันเจ้าของ ป้องกันหลวงพ่อได้ บ่มีบ้าตัวใดดอกสิมาจับหลวงพ่อสิก มันบ่มีทางไป อันที่ผลักดันคืออันกดดันเฮาว่า สิหาเว้าหลายแนวหมู่นี้ คันผมบ่มีความบริสุทธิ์ใจ ป้องกันเจ้าของบ่ได้ นะ ผมบ่เข้ามากรุงเทพฯ ผมเคยอยู่วัดชนะสงครามซ้ำ ใกล้ๆ กัน เพิ่นก็ โอ้ย หนี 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 ไป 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 เพิ่นว่า หลวงพ่อก็บ่ทราบ หลวงพ่อก็เลยออกมา ขึ้นรถกลับมานอนหลบสักอยู่ดอกว่า อันนี้คือว่าทดลองซื่อๆ เนาะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซื่อ มาฮอดแล้วก็เว้าให้ชาวบ้านให้ไทบ้านฟังอย่างจะแจ้ง ถ้าได้ถึงอีหยัง ก็เป็นไปตามนั่นล่ะ จิตไปเบิ่งเอา นั่นล่ะ จังหวะหลวงพ่อ คันจำเป็นเด้ คันจำเป็นแล้วจึงตรวจเบิ่งผู้คำแต่ละคน เพราะว่าหลวงพ่อบ่เป็นสัพพัญญู บ่สามารถจะฮู้แจ้งชัดคือสัพพัญญู แต่ว่าฮู้พอ ลางๆ ฮู้พอลางๆ แต่ว่าบ่อยากเฮ็ด คันเฮ็ดไปแล้วนั่น ผู้เจ้าสิเสียใจ หลวงพ่อก็จะบอก ฉะนั้นต่อไปก็ให้กลมเกลียวกัน กลมเกลียวกันเนาะ เพื่อเป็นความผูกแผ่นการเผยแผ่ศาสนา ให้ อาศัยกัน ปัญญาของแต่ละคนเนี่ย หลวงพ่อว่าบ่แม่นน้อยเด้อคนละเนี่ย เพียงพอหมด แต่ว่าอาจจะใช้บ่ถูกทางก็ได้ บางทีเนาะ บางทีใช้บ่ถูกทาง ให้เฮาใช้ถูกทาง ว่าได้ใช้ถูกทาง ใช้มันถูกทาง ใช้คือจั่งหลวงพ่อบอกนั่นล่ะ หลวงพ่อบอกนั่นล่ะ ให้จับดึงเข้ามาหาจุด ที่หลวงพ่อเทศน์ธรรมก็ได้ฟัง เปล่า ฟัง หลวงพ่อก็ฟังกับคุณอยู่ แต่คำเทศน์ของหลวงพ่อน่ะ มันบางทีมันแข็งกระด้าง รูปธรรมนามธรรมเปลี่ยนแปลงบ่มีได้นั่นน่ะ บางคนเขาสิเข้าใจผิด อีหยังทำนองนี้ มันเข้าใจผิดเข้าใจถูกนะ มันก็เป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของแต่ละคน ของแต่ละคน ของแต่ละคน เพราะว่าหลวงพ่อฮู้แก่กัดแก่ใจอยู่ว่า ศาสนาพุทธของเฮามันเป็นจั่งใด อย่างหลวงพ่อว่านะ มันก็ถึงการเสื่อมโทรมหลาย คันเฮาบ่ซอยกันนะ บ่ซอยกันดึง บ่ซอยกันแก่คืนมา มันก็สิหลุยลง ก็หลุยลงท่อนตัว หรือลง น้อยบ่หลาย ตายบ่เบิด นี่บารมีธรรมก็มีหลายประการว่า คือว่าคันสิให้หลวงพ่อเว้าละเอียดเรื่องแต่ละคน หลวงพ่อบ่อยากเว้า บ่อยากเว้า คือว่าเว้าไปแล้วมัน เชื่อหรือบ่เชื่อนั่น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าอย่าลืมว่าความจริงต้องเป็นความจริงตามนั้นเนี่ย ตามนั้น ตามนั้น คันผู้ใดเฮ็ดให้หลวงพ่อ บ่แม่นเฮ็ดให้หลวงพ่อดอก คันหลวงพ่อสงสัยว่า มันอาจจะไปบ่คล่องบ่งามทำนองนั้น อาจจะเกิด บ่เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หลวงพ่อจำเป็นต้องตรวจเบิ่งว่า มันสิขัดข้องหม่องใด สถานที่นี่ เนี่ย หลวงพ่อจำเป็นต้องตรวจเบิ่ง คันตรวจเบิ่งแล้ว เห็นแจ้งชัดแล้ว ก็หลวงพ่อก็แผ่เมตตาจิตให้ แผ่เมตตาจิตให้ แผ่เมตตาจิตให้ เพื่ออยากให้ถอนสิ่งที่ตัวเฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดไปแล้ว ให้เข้ารูปเข้ารอย เข้ารูปเข้ารอย อันหนึ่งอันเดียวกันมาที่นี่ แต่นี่ต่อไป แต่นี่ต่อไป เฮาก็สิเป็นครูบาอาจารย์คน ครูบาอาจารย์คนต่อไปภายหน้า เฮาศึกษาหน่อย ผู้เพิ่นผ่านโลกมาหลายเนี่ย เพิ่นบวชมาดน เพิ่นศึกษากรรมฐานมาหลาย เพิ่นรอบคอบทางพระวินัย เพิ่นจึงกล้าเทศน์กล้าธรรม บ่แม่นว่าเพิ่นสิฮู้แต่ธรรมะเลย เพิ่นรอบคอบไว้ รอบคอบไว้ทุกด้าน ทุกด้าน รอบคอบไว้ทุกด้าน สิกขาบทบัญญัติอันใดมันสำคัญ พระพุทธองค์ตรัสไว้นะ เพิ่นบ่ขืนคำในพระองค์ เพิ่นเปรียบเทียบว่ากษัตริย์ตรัสแล้วบ่ขืนคำ แต่ว่าเพิ่นใช้คำว่ากษัตริย์อยู่ แต่ว่าเพิ่นสัพพัญญูคือกัน ตรัสแล้วบ่ขืนคำ บ่ผิดจักข้อ ฉะนั้นก็ หลวงพ่อก็ฝากฝังเท่านี้ล่ะ แต่การประพฤติปฏิบัตินั้น คือว่าในช่วงที่แรก วิกที่แรกนี่ หลวงพ่ออยากอบรมในด้านความสามัคคีในด้านหลักพระวินัยนี่ล่ะ เป็นส่วนมาก แต่ก่อนคันสิเอาตั้งแต่ตัวมรรคตัวผลโลดนั่น มันสิเข้ายาก มันสิเข้ายากซะ เพราะว่าเฮาบ่มีฮั้วอ้อมไว้ในทางที่ดี อ้อมจิตอ้อมใจเฮา อ้อมจิตเอาศีล อ้อมไว้ อันนั้นสมาธิมันจังสิเกิด เพื่อที่สมาธิจะเกิดได้นะ โอ้ย มันของง่ายดีๆ เนาะ มันของง่ายดี เธอสิเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่ายในร่างกาย ในจิตในใจเจ้าของ เธอสิเกิดนิพพิทา ตัวจริง เบื่อหน่ายในความคิด นี่นิพพิทาตัวสั้นเอง ยังสิเดินทางเข้าไปสู่แห่งความพ้นทุกข์ได้ มันยังสิยากเลย แต่ว่าบ่ยากก็ได้เด้ หลวงพ่อว่าบ่ยาก บ่ยากพอดี ยากพอดีจั่งใด๋เนาะ บอกอยู่เนาะ ผู้หนึ่งบอกอยู่ ก็มันสิยากนี่ เฮาก็บ่สนใจ บ่สนใจ คือว่าบ่เข้าใจ เพลิดเพลิน บ่รู้จักทุกข์ บ่รู้จักความทุกข์มันเป็นจั่งใด คือว่าเพลิดเพลินนั่นล่ะ จั่งผู้ว่า พระผู้ใหญ่เพิ่นให้มา คือเพลิดเพลิน คือว่าลืม เป็นคนลืม ว่ายังไงว่าเฮาหนุ่มอยู่ แม่นอยู่ อายุน้อยอยู่ ทำนองหยังเล็กน้อยนี่ หนุ่มก็ตาย เฒ่าก็ตาย ก็เอาไปเอามาเนาะ นั่นน่ะ เพิ่นก็ยังว่าให้พยายามสังวร พยายาม หนังสือหลวงปู่บ้าน พระอาจารย์มหาเสถียรหาให้ ยังหลวงพ่อก็มีหลายเล่มอยู่ เพื่อผูกมัดพวกเจ้าสุคน ผูกมัดทุกคน ทางไม่ออกก็เอาได้เด้ เอาได้คือกัน เอาได้เพราะว่าให้ฮู้สิกขาบทไว้ สิกขาบททางพระวินัยนี่สิอ้อมไว้ อ้อมเฮาเอง บ่แม่นอาจารย์มหาเสถียรอ้อมเด้ บ่แม่นหลวงพ่ออ้อมเด้ สิกขาบทของพระพุทธเจ้าละอ้อมไว้ เฮาอ้อมไว้ คือว่าคันอ้อมได้ คันอ้อมพระเจ้าได้ อ้อมเจ้าของได้ไว้ เฮาก็พุ่งไปทางหน้าได้ ตัวเนาะ อ้อมได้ นั่นน่ะ ก็จึงกล่าวย้ำมื้อนี้อีกเทื่อหนึ่งว่าสิให้ เพื่อให้เป็นแก่นสาร เพื่อให้เป็นแก่นสารกับเจ้าของหลายๆ ส่วนความพ้นทุกข์ เรื่องมรรคผลนิพพานนั่นน่ะ คันเฮามีแนวอ้อม มีฮั้วอ้อมไว้อย่างดีแล้วนะ บ่ต้องสะทกสะท้าน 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 เป็นแม่ย่าแม่หญิง เป็นแม่ออก ได้หมด ได้หมด ว่าแต่เฮ็ดเอา คันบ่เฮ็ดบ่ได้ หลวงพ่อบ่อยากพรรณนาเรื่องการปฏิบัติ หลวงพ่อพรรณนามาแล้ว พรรณนาสรรพคุณ หรือพรรณนาวิธีการปฏิบัติของหลวงพ่อ ก็พรรณนาให้ฟังมาแล้ว หลายครั้งต่อหลายครา แต่ว่าหลวงพ่อบ่ทันได้กล่าวถึงสิกขาบทพระวินัย เข้ามาอ้อมไว้ เห็นบ่ เขาเล่นงานโพธิรักษ์ เล่นงานโพธิรักษ์ ย้อนสิกขาบทที่ 8 ของมุสาวาทวรรคเท่านั้น สิกขาบทเดียว เอามาเล่นงานกันได้ ปานนั้นก็บ่มีทางแก้ไข สิกขาบทเดียว ขนาดอาบัติปาจิตตีย์เด้นี่ บ่แม่นอาบัติปาราชิกเด้อ อาบัติปาจิตตีย์ ว่าเพิ่นแสดงธรรมต่อไอ้อนุปสัมบัน ผู้เป็นภิกษุนั่นน่ะ ต้องสิกขาบท ไอ้ที่ 8 ปาจิตตีย์ ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงแล้ว อาบัติทุกกฏก็สิบ่ต้อง พวกเถรสมาคมก็ได้ ไถกันไปไถกันมาอยู่หั่นล่ะ นี่ความจริงแล้วสิกขาบทนั่นน่ะ เป็นต้นบัญญัติก็บ่กล่าวขึ้นมา ต้นบัญญัติสิกขาบทที่ 8 ผู้สร้างไว้คือพระอรหันต์ ผู้สร้างไว้ ผู้ก่อเหตุไว้คือพระอรหันต์ ข้าวยากหมากแพง เพิ่นก็เลยบอกชาวเมืองนั้นมันสิตายอีหลีว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮานี่ล่ะเป็นอรหันต์ คนบ่ฮู้ จั่งหลั่งมาฟังธรรมเพิ่น จั่งเอาข้าวน้ำโภชนาหารมาถวายเพิ่น เป็นความจริงจั่งเพิ่นบอกอยู่ แต่ปานกะนั้นพระพุทธองค์เพิ่นว่า เพิ่นเลยตัดสิกขาบทเลยว่า ถ้าแสดงธรรมต่ออนุปสัมบัน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เพื่อเอกราชจั่งต้อง คันบ่เพื่อเอกราชบ่เป็นหยัง นี่พวกนี้มันยังไถกันไปไถกันมาอยู่นั่นน่ะ เพราะว่ามันก็คือว่าบ่รอบคอบ ไอ้พวกที่รักเพิ่นก็รอบคอบอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ผิดการแยกส่งออกไปหลายอย่าง ต่างคนก็ต่างมีความฮู้ อันความฮู้นั่นล่ะเลยเผากัน เลยสู้กัน เอาไปมาก็เลยบ่มีผู้แพ้ผู้ชนะ ผู้แพ้ผู้ชนะ ผู้ใดเป็นผู้แพ้ผู้ชนะบัดนี้ ศาสนาของเฮาก็เลยเกิดแตกกระจาย เกิดแตกกระจายเป็นหลายก๊กหลายเหล่า นี่ล่ะ ก็ขอให้เข้าใจว่ามีแต่ความสามัคคีเท่านั้นล่ะที่ปรองดองกันไว้ ฉะนั้น ก็อย่าสิเข้าใจว่าผู้หนึ่งผู้ใดเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ต่อไป ภายในพรรษานี้หลวงพ่อจะนำให้เข้าใจว่าหลวงพ่อมาเพื่ออนุเคราะห์โดยตรง นั่นล่ะ ที่ว่า คือว่าละเมิด บ่ละเมิด หลวงพ่อบ่ถือดอก หลวงพ่อบ่ถือ แต่ว่าหลวงพ่อ สมเพช สมเพชที่มีความคิดเห็นนั่นบ่ตรงตามบัญญัติของพระองค์ที่ว่าไว้ สมเพช หมู่นี้ก็เลยคัดออกมาเบิ่ง คัดออกมาเบิ่ง ไปสำรวจ ก็เลยมันมีหลายข้อหลายตอน ซับซ้อนในพระวินัย ซับซ้อนมากในพระวินัย มันก็ขอให้เข้าใจตามนี้สุคน และหลวงพ่อก็ขออนุโมทนา ขออนุโมทนาเจตนาดีทุกคนกับหลวงพ่อ การข้างหน้าเฮาก็สิร่วมกัน นับแต่วิธีนี้เฮาสิร่วมกัน เป็นปึกแผ่นแก่นสาร ในศาสนาพุทธของเฮา ในศาสนาพุทธของเฮา เพิ่นเห็นความสำคัญอยู่ดอก ที่แรกมันก็บ่เป็นหยังดอก ให้เข้าใจว่าเป็นของธรรมดา เป็นของธรรมดา ถือว่าเป็นของธรรมดา แต่ละคน หลวงพ่อบ่ได้ถือว่าเป็นความผิด เป็นของธรรมดาที่ว่า เฮารู้เท่าบ่ถึงการ เฮารู้เท่าบ่ถึงการ เป็นของธรรมดาอยู่ สิ่งหมู่นี้คือกันนั่นน่ะ เพิ่นว่าอิหยังก็พระเห็นกันต้องออกพรรษานั่นน่ะ อิหยังก็มีหลายอย่างหลายประการ หลายอย่างอยู่ มันเปรียบเทียบแล้วต้องอ้างจั่งซั้นอ้างจั่งซี้เนาะ ความจริงแล้วนั่นน่ะ ครั้งพุทธกาลเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นเถระน่ะ เพิ่นเอิ้นพระเถระ เพิ่นเอิ้นผู้จั่งใด ก็ให้เฮาเข้าใจไว้แหน่ ให้เข้าใจไว้ พระเถระน่ะ บวชมื้อนั้นเพิ่นเอิ้นว่าเถระ ครั้งพุทธกาล บวชสองมื้อเพิ่นเอิ้นว่าเถระ คันผู้ใดสำเร็จพระอรหันต์นั่นน่ะ บวช 100 ปีเพิ่นก็เอิ้นว่าเถระได้จั่งใด คันผู้ใดสำเร็จพระอรหันต์ ครั้งพุทธกาล นั่น มันผิดกันกับยุคนี้เด้ มันผิดกันกับยุคนี้ ให้เข้าใจ มันซับซ้อนจั่งใดเฮาก็เข้าใจ มันยุคนี้ ยุคนี้เพิ่นให้ถือพรรษาก็ถูกต้องดอก ถูกต้องอยู่ บ่ผิด หลวงพ่อก็บ่ได้คัดค้าน ฉะนั้นที่นี่ก็การสมเพชเวทนาของพ่อที่ซอยทุกด้าน ซอยแผ่เมตตาจิต อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สุคน ให้สุคน ให้สุผู้สุคน แต่นี่ต่อไปนะ แต่นี่ต่อไป พยายามสังวรวาจา คันมันยังคิดอยู่ คิดก็อย่าหัวมัน อย่าปล่อยให้มันออกมาทางวาจา ผู้อื่นสิฮู้นำ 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 คันผู้อื่นฮู้นำ ความรู้สึกของผู้อื่น ความรู้สึกของผู้อื่นก็สิพลอยเสียไปนำ พลอยเสียไปน ำ พลอยเสียไป วาจาเนี่ย เฮาใช้เป็นประโยชน์ มันสิเป็นประโยชน์เด้ เฮาใช้บ่เป็นประโยชน์ หลวงพ่อก็ยังว่า สัจจะตัวนี้วางไว้ สัจจะความจริงตัวนี้ อย่าสิวางไว้กับเจ้าของหลาย ให้มันอยู่ลึกๆ กลางโลกพุ้น กลางแผ่นดินพุ้น ฝังไว้ลึกๆ อยู่กลางแผ่นดินพุ้น อยู่กลางโลกพุ้น พุ้นล่ะสัจจะตัวนี้ อยู่ก้นบึ้งของโลกพุ้น การเดินทางของเฮาก็สิสำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนา สัจจะตัวนี้ฝังไว้ในใจของเฮา ฝังไว้ คันเมื่อเฮามีสัจจะแล้ว บารมีก็ต้องเกิดขึ้นกับเฮา เกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้น บารมีต้องสิส่งเฮาไต่เต้าไปถึงความพ้นทุกข์แน่นอน หลวงพ่อเว้าตรงๆ เดี๋ยวนี้มีอยู่เด้ มีอยู่ วัดวาสร้างพินของเฮาเนี่ยมี หม่องอื่นก็สิมีก็บ่จักเว้ย มีอยู่ มี อยู่ ผู้มีบารมีนั่นน่ะ มีอยู่ ผู้มีบารมีทั้งฝ่ายออก ทั้งฝ่ายพระภิกษุสามเณรน่ะ ทั้งฝ่ายพระ มีอยู่ คันสิสมมุติเอิ้นว่านั่น เอิ้นว่านี่ ก็สิเอิ้นได้อยู่ แต่หลวงพ่อบ่เอิ้น ให้ฮู้เอง ให้ฮู้เอง ผู้มั่นคงในพระพุทธศาสนา เข้าสู่กระแสแห่งความดับทุกข์ได้นิพพิทา ฮู้จักทุกข์ฝ่ายโลกมาแล้วนะ ฮู้จักทุกข์ในร่างกายอันกว้างศอกยาววาหนาคืบของเฮานี่ เดินเข้าสู่กระแสแล้ว ถืกทางมรรคแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะเพิ่นเอิ้นสมมุติว่าอิหยังล่ะ สิเดินทางเข้าถูกหรือมีอยู่ อยู่วัดบ่อสร้างหัวหินของเฮานั่นน่ะ ทั้งฝ่ายแม่ออก ทั้งฝ่ายพระ หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสู่คน นี่หลวงพ่อว่าให้เฮ็ดสู่คน แล้วแต่ความสมัครใจ แล้วแต่ความสมัครใจ ชีวิตของหลวงพ่อกับพวกท่านทั้งหลาย หลวงพ่อก็เว้าหลายครั้งหลายคราแล้วว่า อีกบ่กี่ฟ้าหลาปี บ่ถึงร้อยวันพันปีดอก ก็สิจากกันไป สิเหลือแต่ร่องรอยสัจธรรม ฝากไว้เป็นอนุสรณ์ ให้คนรุ่นหลังศึกษาไว้ จั่งสิเป็นสาวกของพระองค์โดยแท้จริง จิตของหลวงพ่อเนี่ย จบกิจพรหมจรรย์แล้ว เทปม้วนเอาไปพิสูจน์ได้ หลวงพ่อมาสงเคราะห์ หลวงพ่อมาซอยมาสู้ ก็ขอให้นึกเห็นใจ ให้นึกเห็นใจแน่ เป็นอาคันตุกะ ให้สมมุติว่าหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสวัดบ่อสร้างพระอินทร์ก็ได้ตั๋ว คันโง่ตายหลาย เดี๋ยว เพราะว่าบ่เป็นวัดไผเดียวคน สมมุติซะก่อนก็ได้ตั๋ว สมมุติไว้ มาซอยสู้อาจารย์มหาเสือเนี่ย สมมุติไว้ เพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ เป็นลูกศิษย์สู่คนนั่นล่ะ นั่นแหละ สมมุติไว้ อย่าสิแยกประเด็นเรื่องนั้น แยกประเด็นนี้ หลวงพ่อน่ะ เพิ่นฟังอยู่ ย้านเสียบารมี ความจริงแล้วนะ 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 พระอยู่ในนี่ 6-7 องค์นี่ คันศึกษาเบื้องต้นไปในเดือนที่แล้ว ให้มันถูกต้อง ในทางพระวินัยนะ ว่า เดือนที่ 2 ต่อมา มัน 3 เดือน บ่ได้มาถาม หลวงพ่อเคยพาปฏิบัติ เอาเข่งขัง จี้อยู่ในผมว่าคักเลยนะบาด ผมสิเอาละบาด นั่น เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถึงสู่คนแน่นอนพุ้นล่ะ พระองค์เพิ่นประกาศว่า ความเพียรอยู่ไส ต้องสำเร็จอยู่หั่น ต้องสำเร็จอยู่หั่น ให้มั่นใจตั๋ว ให้มั่นใจ ให้มั่นใจจังซี่ มันจังสิถูกต้อง มันจังสิถูกต้องครองลำ ถูกต้องครองลำ อย่าสิไปให้มันออกไปหาผู้อื่น หลวงพ่อก็ยังบอกว่า เข้าสู่ศึกสงคราม เข้าสู่ศึกสงคราม จะเกี่ยวพันอิหยังกับเรื่องอื่น สิไปตัดหัวขุนพล อยู่ในเทปของพ่อบอก ตัดหัวขุนพล สิไปอ่อนอิหยังกับเรื่องอื่น ไปอ่อนอิหยัง ไปอ่อนอิหยังเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องจิปาถะนั้น ไปอ่อนนั่น ไปตัดหัวขุนพล ตัดหัวกิเลส ตัดหัวกิเลส ให้มันขาดกระเด็นออกไป คันผู้ใดต้องการ มันก็บ่ได้ต้องการ หลวงพ่อมาฮอดแล้วนะ การ วิธีการสอนกับการเทศน์ที่ผ่านๆมานี่ ในงานชุมนุมธรรมอาจจะต่างกัน อาจจะต่างกัน นี่หลวงพ่อบ่ทันได้ไปจี้จุดจักคนเลย บ่ทันได้ไปให้กรรมฐานเป็นส่วนตัวจักคน เป็นหยังหลวงพ่อบ่ทันได้ให้ พอเบิ่งท่าทีอยู่ เบิ่งท่าทีอยู่ เบิ่งท่า บางทีเบิ่งทางอยู่ เบิ่งทิศทางของลมอยู่นะ ว่ามันหลวงพ่อสิขลาดขาดกึบเลย อันนี้เบิ่ง หลวงพ่อก็เบิ่ง พิจารณาว่าสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิเอาธรรมะเข้าสู่ผู้นั้นผู้นี้ได้ เพิ่นสิต้องการจั่งใด หาเฮาไปนี่ หาหลวงพ่อไปให้นี่ ก็สิเป็นการบังคับ เป็นการบังคับ นี่พี่น้องหลวงพ่อต้องระวังตัวเด้ ต้องระวัง คือว่าสิบ่จะข่มเหงน้ำใจซึ่งกันและกัน คือว่าคันความต้องการมีแล้ว โอ้ย หลวงพ่อก็สอนผม ผมฮู้ทางพระวินัย พอสมควรที่หลวงพ่อแนะนำแล้ว บัดทีนี้ผมสิเร่งปฏิบัติ ถึงบ่ถึงก็ซ่างผม ผมสิเอา บาดนี้ให้หลวงพ่อแนะนำผมแหน่เด้อ ให้เกิดจั่งซั้นจั่งซี้กับผม ผมก็สิให้หลวงพ่อพยายามมา แนะนำผม หรือผมสิไปให้หลวงพ่อดีใจ ให้ท่านดีใจ สิพยายามจี้จุดให้สู่คน นับตั้งแต่อาจารย์มหาเสือไปถึงคุณสมศักดิ์ เอ่ยชื่อมาเลย บ่หลายเลย บ่หลายคนหรอก ทุกคน ถึงฝ่ายแม่ออกคือกัน นับไป มันว่ามันทำสิไปเฮ็ดให้ฮอด โลดเด้ จี้จุดเข้าไป จี้ คันจี้จุดถืกบาดเดียว เผาโลด หงทีเดียวเลยนะ เป็นจั่งซั้น ทีนี้มันก็ดึกดื่นพอสมควร เราขอฝากขอฝังเพียงแค่นี้ แล้วก็ตั้งแต่นี้ไป หลวงพ่อก็สิแผ่เมตตาจิต อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สู่คน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งหลวงพ่อบอกว่าให้จำเอา หรือสรุปลงแล้วให้ถือนิสัย คือเพิ่นว่าการเข้าพรรษาน่ะ ให้ถือนิสัยผู้ใหญ่ เป็นพหูสูต เป็นพระวินัย พอรอบคอบพอสมควร เป็นนิสัย คือว่าเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษา บัดออกพรรษาก็อีกคือกัน ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือกัน นี่เฮาบ่ทันได้ช่ำชองอีหยัง เฮาบ่ทันได้ช่ำชองทางพระวินัย ที่ผ่านมา หลวงพ่อก็บ่ติบ่เตือน บ่ติว่าเป็นความผิดดอก บ่ถือว่าเป็นความผิด ก็สิดึงนาวสาวจองมาใส่เนี่ย โอ้ มันยากเลยเนาะ มันยาก แต่ว่าหลวงพ่อก็ค่อยตะล่อมเข้ามา ค่อยตะล่อมเข้ามา ค่อยไล่เข้ามา ไล่จิตไล่ใจของพวกเฮาเข้ามาสู่ศีลสู่ธรรมของพระองค์ ให้ได้ในพรรษานี้ แต่ว่าหลวงพ่อบ่อยากหักโหม บ่อยากหักโหม คันใช้วาทะลีลาในการเทศน์คือที่ผ่านมาน่ะ มันรุนแรงโพด รุนแรงโพด แต่บ่รุนแรงดอก คล้ายๆ มันรุนแรงโพด คันผู้มีบารมีแล้ว เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เอาดอก เพิ่นก็เอา คันว่าได้บอกถืกเนาะ คนหลงทาง เช่นว่าคนหลงทางนี่ เปรียบเหมือนคนหลงทางว่าสิเว้าให้ฟัง คนหลงทางเนาะ สมมุติว่าเฮาหลงทางอยู่ในดง ในดงเนาะ บ่รู้จักทางไป มันมีทางหลายเส้น ถ้าเฮาไปพ้อคน เขาหวังดีอยู่เด้พุ้นน่ะ เขาหวังดี คันว่าพ่อใหญ่ ข้อยสิไปบ้านนั่น ไปเมืองนั่น ไปสกลนี่ไปทางใดล่ะ โอ้ย มึงคือซัวหลายตายแท้ ก็นั่นในเมืองสกล มึงก็ไปทางนี่ มันก็ถืกคนตัวเดียวเนี่ย มึงสิมาหลงตายหยังอยู่นี่ ไปทางพี้มันบ่ถืก หาเพิ่นใส่ความเว้าจั่งซี้ แต่เพิ่นหวังดีอยู่เด้ เพิ่นหวังดีอยู่ นี่ หลวงพ่อสิเปรียบเทียบให้ฟัง คันไปตามเพิ่นบอก มันก็ถืกอีหลี ฮู้ เว้าบ่ม่วนคือหยัง มันบ่ไปแม่มันดอกทางนี้ แบบนี้ เว้าแบบนี้ บ่เป็นตาเว้า บ่มีน้ำ มันบ่เป็นตาแดก ไปก็ไปซะติ ไปทางเพิ่น เพิ่นบอกดี เพิ่นบอกถืกแล้ว เพิ่นบอกเพิ่นก็ย่างหนีเลย สิไปนำเพิ่นบ่ ไปนำเพิ่นบ่ คันบ่ไปนำเพิ่น กูฟาดไปทางเพิ่น กูบ่ถืกแล้ว ตกทะเลตาย นั่น หลวงพ่อสิเปรียบเทียบให้ฟัง คันบ่รู้จักเปรียบเทียบ บ่รู้จักเปรียบเทียบเจ้าของหลายเนาะ บ่รู้จักเปรียบเทียบ นั่นล่ะ คือว่าการเว้า การพาแต่ละคนน่ะ ทั้งๆที่ผู้บอกนั่นเพิ่นก็บ่ได้โมโหหยังนี่ เพิ่นก็รู้ตนเฮานั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนจั่งซั้น ก็สงสารเฮานั่นล่ะ บางคนก็ว่า บางคนก็เว้าดีเนาะ หาไปเว้า โย จะสิมาหลงนี่ก็พู้ น เมืองสกล โอ้ ดีใจเด้ บัดนี้นะ คำบอกว่าทั้งสรุปบ่คือกัน แต่ว่าสรุปแล้วถืกคือกัน ถืกคือกัน ถืกต้องคือกัน แต่คนมักหยอกซื่อๆ คนมัก กิเลสมันมักหยอกเนาะ กิเลสมักหยอก นี่หลวงพ่อเปรียบเทียบฟัง กิเลสมักหยอก คันเพิ่นบอกดี บอกดีแล้วบอกฮ้ายพร้อม ถืกพร้อม ถืกพร้อมฮ้ายพร้อม มันบ่ดี บ่ถืกใจ บ่ถืกใจกิเลส คันบอกผิดนั่นน่ะ คันบอกผิดนั่นน่ะ หยอกพร้อม อ้อยพร้อม โอ้ย จั่งซั้นจั่งซี้ หล่อพร้อม มีคนลงไปนั่นน่ะ ถืกใจพร้อม ถืกใจกิเลสพร้อม หลงผิดไปนำ ดี ดีแน่นอน ดีคือกัน คือบ่ว่าดอก สุดท้ายนี่ก็ขอให้พิจารณาเบิ่งเอา สิ่งใดมันสิถืกสิต้อง แต่ว่าบ่ทันได้หักโหมอีหยัง มันสิหักโหมพุ้นละ บัดสิเอาคักๆ บัดสิ สิให้เกิดประโยชน์ต่อซุคน ฮักซุคน บ่มีอคติ รับรองได้ หลวงพ่อรับรองเจ้าของได้ รับรองว่าบ่ได้ซังผู้ใด บ่ได้ฮักผู้ใดจักคน อยู่ในแผ่นดินนี้ ว่านี่ ในแผ่นดินนี้ บ่เฉพาะแต่ว่าวัดบ่สร้างไว้ อยู่ในแผ่นดินนี้ ผู้ใดสิบอกนั่นก็อย่า ผู้ใดสิบอกจั่งนั้นก็อย่า หลวงพ่อว่าอนาคต ถูกต้องแล้วว่าศาสนาพุทธของมัน หาวิธีแก้ไขยาก หาวิธีแก้ไขยาก มันถึงกาลเสื่อมโทรมลง กาลเสื่อมโทรมลง เสื่อมบ่เสื่อมก็อย่า มันหม่องอื่น สำหรับหม่องของเฮานี่ สำหรับหม่องของเฮานี่ หม่องหลวงพ่อมานี่ มาบอกอยู่จั่งซี้ โอ้ย อยู่แต่ฝ่าวมันเสื่อมแล้วแม่เว้ย ก็โอ้ ขึ้น มันก็ดีหม่องนี่ คันดีหม่องนี่แล้วนะ มันก็สิค่อยเสื่อมไป เสื่อมไปนะ เสื่อมไป เสื่อมไป ใช้วิธีเสื่อมไป ได้บ่ได้ก็ซ่างเรื่องนั้น เรื่องของผู้อื่น เรื่องของผู้อื่น เป็นเรื่องของผู้อื่นน่ะ เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก มันบ่เป็นเรื่องของเฮา สิไปหักโหมเขาเจ้า แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดดีถูกต้องของลำก็แล้ว กิตติศัพท์ หรือว่าบารมีเฮาแผ่ไปนั่น มันอาจสิได้ อาจสิได้ภายหลังดอก อันนี้หลวงพ่อก็ฝาก ก็ฝัง ฉะนั้นมื้อนี้ก็ย้ำอีก ย้ำอีก เพื่อความเข้าใจผิด อย่าให้หลุดออกมาเด้อ อย่าให้กิเลสมันหลุดออกมา หลุดออกมาทางวาจา หลุดออกมาทางวาจา ว่าสิ เราสั่งสิ อย่าให้หลุดออกมาเป็นเด็ดขาด ผิดพุทธบัญญัติ ผิดพุทธบัญญัติเด็ดขาด ผิดพุทธบัญญัติ เพิ่นบัญญัติไว้แล้ว ผิดแน่นอน หลวงพ่อจงสมเพชเวทนา สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ มาที่นี่ก็ขอให้ทุกคนนี่จงมีไอ้ความตั้งจิตตั้งใจ น้อมรับเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา ไปประพฤติปฏิบัติ ให้มีโชคชัยในพรรษานี้ ให้พ้นทุกข์ได้ทุกคนทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ทำลงไป 10 ค่ำแล้วบ่ เดือน 10 ค่ำ เสือ วันที่ 12 ก็ 10 ค่ำพอดีเนาะ แต่นี่ต่อไปก็พยายามเฮ็ดกุฏิให้เลย จักมื้อละสิแล้วกุฏินี่ โอ้ย แล้วไป ดีคือกันล่ะ เฮ็ดพอมุง ความจริง มุงหญ้านี่มันเย็นดี มุงไอ้สังกะสีมันฮ้อน มันเว็น แต่ว่าหาไอ้ผ้ายาง ผ้ายางฮ้อนนี่ล่ะ กันทั้งไตก็ได้ดอก หรือฝาอิหยังก็ต้องก็ได้ เพราะนั่งปฏิบัติ อากาศก็ พอสมควรอยู่ดอก ว่าสร้างไว้เฮา แต่บ่ถึงกับหนาวจัด ฮ้อนจัด บ่ได้ใส่พัดลมยาก แต่ว่าหลวงพ่ออยู่ก็ใส่พัดลมประจำเนี่ย ใส่พัดลมประจำ บางทีก็ สิไหม้กุฏิถิ่มมื้อใดบุญเนี่ย มันหลายองค์ เธอเปิด พัดลมซื้อมาใหม่ๆ เนี่ยนะ เรียกว่าจะเครื่องนะ เธอเปิดซื่อๆ ระเบิดตึ้มขึ้นมา มันมีแต่พัดลม ผมเปิดไปเบิดคืน นอนหลับตาก็มี เครื่องยนต์กลไกทุกอย่างก็คือเครื่องยนต์กลไกก็คือเฮานี่แหละ ใซ้งานมันหลาย มันก็สึกหรอ มันก็สึกค่อยสึกหรอไป คนเฮาคือกันแหละ ใซ้พลังงานหลาย ใซ้พลังงานโดย เสียเปล่าไปก็มี แต่หันมาใส่พวกหมู่เฮา ขึ้นมาใส่พลังงานทางจิตเป็นส่วนมาก ว่าทางจิตเป็นส่วนมาก พลังงานทางกายก็จะเบาบางกว่าทางโลกเขา เบาบางกว่าทางโลก คือว่าเบาบางกว่าทางโลกเขาเฮ็ดมา แล้วทางจิตนี่หนักที่สุด เป็นของหนัก เวลาขันธ์ห้านี่มารวมตัวรวมยอดแล้ว ที่ตัวรวมยอดแล้ว คือตัวจิตตัวเดียว เป็นตัวเอก แต่ก่อนสิเข้าไปหา บ่ทันได้เว้าเรื่องปฏิบัติเข้าไปนำ เรื่องปฏิบัติเนาะ ก็อันดับแรกก็เฮ็ดไป จั่งในม้วนเทปหลวงพ่อเทศน์นั่นล่ะ ม้วนการปฏิบัติ วิธีปฏิบัติของหลวงพ่อหลวงอุดรนั่นน่ะ วิธีนั้น ค่อยคลำเอาไป ผู้ใด สามารถเฮ็ดได้ มีความสนจิตสนใจจริงๆ เนาะ จั่งหลวงพ่อว่า ก็สิถึงแน่นอน ตัดขาดแน่นอน ตัดขาดจากโลกีย์วิสัย โลกีย์วิสัย วิสัยของโล กีย์โลก คือว่าเทื่อเฮาสิเข้าภูมิของโลกุตตระ คือว่าพ้นจากวิสัยเดิมนั่น บ่เป็นของง่ายปานใด เป็นของยาก แต่ว่าก็บ่เหลือวิสัย คันเฮาเฮ็ดถูก บ่เหลือวิสัย บางองค์ ครั้งพุทธกาล หลวงพ่อก็เคยเทศน์ธรรมมาหลายครั้ง เพิ่นมีอินทรีย์แก่กล้า อินทรีย์แก่กล้าน่ะ หมายความว่า ถึงปัญญาหลายก็ซ่างเด้ คันทุกข์บ่เผาลนหลายแล้วก็ ปัญญาน่ะก็สิไร้คุณค่าไร้ประโยชน์ก็มี เช่นเขาเรียนเป็นด็อกเตอร์ จบปริญญาโทเอกเหล่านี้ ล้วนแต่มีปัญญาเท่านั้นล่ะ ซุมนายพลนายพันอีหยังก็ได้ เปรียบเทียบเข้าไป ปัญญาก็หลาย นักการเมืองพวกนี้ ปัญญาเป็นคนละด้าน ใช้ปัญญาเป็นคนละด้าน ด้านหนึ่งเป็นด้านก่อสร้าง สร้างเมือง สร้างโลก ปัญญาด้านพุทธศาสนาของเฮานี่ เป็นปัญญาด้านตัดกระแส ทวนกระแสของกิเลสอันมันเกิดมันเกาะ เป็นสนิมอยู่กับจิตกับใจ ผู้เข้ามาใหม่ในศาสนาพุทธของเฮาก็โดยมาก เปรียบเสมือนหนึ่งก็คือเหล็ก คือเหล็กบ่ทันได้ตี เป็นมีดเป็นพร้าก็บ่ทันได้ บ่ทันได้เข็น บ่ทันมีด้าม บ่ทันเป็นฮูกเป็นฮอย อีหยังเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นก็พยายามตีเอา ตีเอาโดยเจ้าของ ศึกษาในสิกขาบท แล้วก็จำครูบาอาจารย์ เพิ่นแนะนำพร่ำสอนไป ครั้งพุทธกาลก็มีอยู่ บ่ได้หนังสือนั่นน่ะ บ่ได้หนังสือ เช่นพระจุลปันถกน่ะ น้องชายของพระมหาจุลปันถกนั่นล่ะ ท่องหนังสือสี่แถวอยู่ 4 เดือนก็บ่ได้ จนพี่ชายไล่หนี ว่าปึกหลาย หนีไปตายซะว่าซั่น มันปึกปานนี่ ท่อง 4 เดือนก็บ่ได้ สองสามแถวหนึ่ง เพราะเพิ่นมีวิบากกรรม ก่อนสิหนีนั่น ก็ย่างผ่านไปทาง พระคันธกุฎีของพระองค์พอดี เพิ่นก็ว่า จุลปันถกสิไปไส สิหนีไปสึกแล้วผู้ข้า ว่าซั่น เพิ่นก็เลยถามว่า เธอบวชเฉพาะใคร บวชเฉพาะพี่ชายของเธอ หรือบวชเฉพาะเรา พระจุลปันถกก็เลยว่า บวชเฉพาะพระศาสดา บ่ได้บวชเฉพาะพี่ชาย ฉะนั้นก็มาหาเราเถิด เพิ่นก็เลยสอนให้ เอามาผ้าผืนหนึ่งขาวบริสุทธิ์ มาลูบคลำเบิ่ง เพิ่นลูบอยู่หั่นล่ะ ภาษาบาลีว่าจั่งใด เพิ่นก็ลูบ ลูบไปลูบมา ผ้ามันก็เศร้าหมองเข้า เศร้าหมองเข้า ทั้งที่ผ้าขาวสะอาด เพิ่นก็น้อมมาใส่จิตใส่ใจว่า ใจเฮาน่ะ ถึงมันสิขาวบริสุทธิ์ส่ำใด คันมีอารมณ์ภายนอกเข้ามาเกาะ มันก็จะเกิดสนิม เกิดดำ เกิดมืดขึ้นมา นะ มีราคะโทสะเป็นต้นเข้ามาหา มันก็เพ่ง มันคิด มันใจ ตัดกระแสได้ จนได้สำเร็จพระอรหันต์ในตอนเช้า เช้าเดียวหนึ่งเพิ่นได้สำเร็จอรหันต์ พอดีมื้อนั้น หยังคือสินั้น โกมารภัจจ์ล่ะคือ นิมนต์ภิกษุสงฆ์ 500 ไปฉันที่บ้าน ผู้พี่ชายเพิ่นเป็นภัตตุเทศ เป็นผู้ลงชื่อพระ บ่ลงเอาน้องชายเด้ บ่ลงเอาน้องชาย ไปตายซะว่าซั่น คนชั่วปานนี้ว่าซั่น มันก็ถ่าอยู่แล้วไปฮอดพระบรมศาสดา พอแต่โกมารภัจจ์เอาอาหารเข้าไปถวาย เพิ่นก็เลยว่ารอก่อน เหลือพระอีกอยู่องค์หนึ่งอยู่นี่บ่ทันมา อยู่วิหารพุ้น พอดีก็เลยแต่งคนใช้หรือหยังบุ หมอโกมารภัจจ์ไปเองก็บ่ฮู้แล้ว ก็ลืมไป นิมนต์เพิ่นมาซะว่าซั่น บัดไปฮอดแล้ว พระเต็มอยู่วิหารอยู่เนี่ย แต่ผู้ใดเป็นผู้ใด หลายโพด ผู้ใดชื่อจูฬปันถกว่าซั่น ก็บอกตอบเบิดซุองค์ ชื่อเดียวกันเบิด กลับมาใหม่มาบอกพระบรมศาสดาของเฮา มันก็เลยบอกกลับไปใหม่ คันผู้ใดเว้าขึ้นก่อนนี่จับเอาผู้นั้นล่ะบัดนี้ มันเลยจับได้นะ อภินิหารเพิ่นหลาย มันก็เพิ่นสำเร็จเป็นตานะ มีอภินิหารบางองค์ แต่ก็บ่มีเบิดซุองค์ แล้วแต่เพิ่นสั่งสมบารมีธรรมไว้ เพิ่นสั่งสมไว้หลาย มันก็สำเร็จ ฝ่ายผู้ชายก็คือกัน เอิ้นบรรพชิต ฝ่ายภิกษุณีก็เอิ้นบรรพชิตคือกัน บรรพชิตคือกัน ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในยุคปัจจุบันนี้มันก็มีหลายวิธี หลายวิธีการ นับแต่เบื้องต้นก็คล้ายคลึงกัน แต่เบื้องปลายก็ค่อยเขวออกไป ค่อยเขวออกไป ไปคนละเส้นคนละสาย อย่างหลวงพ่อเคยเทศน์มานั่นล่ะ เคยเทศน์มา บ่ตรงจุด บ่ตรงเป้า ของพระบรมศาสดาที่ทรง ตรัสไว้ ทรงตรัสไว้ เจ้าชายสิทธัตถะนั่นน่ะ เพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ ลงมาโปรดชาวโลกโดยเฉพาะ ลงมาโปรดชาวโลกโดยเฉพาะ เพิ่นก็ยังหลงทิศหลงทางอยู่ถึง 6 ปีเต็ม จึงค้นพบอริยสัจสี่ ตามค้นพบของเพิ่นนั่นบ่แม่นเอาค้นพบซื่อๆ คือเอาปัญญาไปค้นพบอย่างเดียว ปัญญาเป็นเครื่องเดินทางไปเท่านั้น นี่คนมาเข้าใจผิดหม่องนี่ล่ะ มาเข้าใจผิดพุทธศาสนา ว่าพระองค์นี่มีปัญญาหลาย ค้นพบอริยสัจสี่ แท้จริงแล้ว หลวงพ่อเคยเทศน์ธรรมไว้ เพิ่นดับปัญญา ดับปัญญา ดับสติปัญญา ดับการปรุงแต่งลงได้ โดยอานุภาพของการเพ่งของเพิ่นนั่นล่ะ ทีนี้ คันผู้ใดข้องใจในการเพ่ง อันนี้ปัญญาอาจจะเกิดภายหลังได้เด้ ให้เฮาศึกษาเอา ศึกษาในจิตสี่ญาณสาม เมื่อดับลงใหม่ๆ ก็พยายามทบทวน มีหนังสือหยั่งลงก้นมหาสมุทรก็ยังมีจักเล่มหมู่นี่ หลวงพ่อบ่ได้เอามานำ มาแต่หลวงปู่กิมเบิ่งก็บ่ทันได้ห้อย บ่ทันได้ขีดบางหม่องก็ คือว่าการแต่งหนังสือหยั่งลงก้นมหาสมุทรน่ะ เดชะบุญน่ะ เดชะบุญที่หลวงพ่อแต่งเพื่อลองเชิงชาวโลก บ่ได้เปิดเผยออกคักแน่ปานใด บ่ได้เปิดเผยออกคักแน่ปานใด ปานกะนั้น ก็ยังมีคนเลียนแบบ เลียนแบบ จั่งได้ฟังมหาดิเรก ที่ม่วนว่าราชสีห์หลงเงามีกระต่ายมา แต่แท้จริงนะเขาไปสอนหลวงพ่อโดยตรง มีหนังสือกำกับไว้พร้อม แต่เพิ่นก็เทศน์ดีอยู่ เทศน์ดี แต่เทศน์เลียนแบบ เทศน์เลียนแบบ นั่นแหละเพิ่นว่าอวดอุตริมนุสธรรม ทั้งๆ คือว่าเขาบ่ยอมว่าง่ายเด้ พวกนี้เขาบ่ยอมคนว่าง่าย ก็เอ่ยชื่อขออภัย สายพุทธทาส สายหลวงพ่อเทียน สายโพธิรักษ์ สายเดียวกัน เขาบ่ยอมคนว่าง่าย มีแต่เขาสิจับเอาไปเลียนแบบ จับไปโลด หลวงพ่อบ่ได้ว่า คันว่าตรัสรู้ก็บ่าย 2 โมงคือกัน รู้แจ้งในปฏิจจสมุปบาท พุทธว่า โอ้ เก่งเนาะ เก่งหลาย นี่แหละว่า คนว่า คนมันบ่คือกัน คนบ่คือกัน หมายความว่าจับพิรุธบ่ได้ นี่คนจับพิรุธบ่ได้ จนอาจารย์มหาเสือฟังมันก็จับพิรุธบ่ได้ จับพิรุธ เพิ่นว่าเพิ่นเทศน์ดี เทศน์ดีพอสมควร พระองค์นี่ มหาเปรียญหกเว้ย ก็เทศน์ดีเนาะ แต่อธิบายรูปนามก็ยังบ่ค่อยถูกดอก มหาเปรียญหกก็ได้ สังเกตเบิ่งแล้วนะฮะ แต่ว่านั่นน่ะ เพิ่นบอกอวดหลาย ก็เพิ่นสิเคียด มันบ่เป็นหยังดอก ก็เพิ่นสิเคียดนะ ตอนหนึ่งหลวงพ่อเทศน์ฉลองหนังสืออย่างหลวงคนมหาสมุทร หลวงพ่อว่า พระพุทธองค์เพิ่นทรงตรัสไว้ว่า คันผู้ใดจบกิจพรหมจรรย์ สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระอรหันต์แล้วนะ หมดกิจหมดธุระสิไปถามไผ บ่ได้อ้าปากไปถามไผเป็นอันขาด แม้แต่พระบรมศาสดา ก็ไม่ได้ไปอ้าปากถามพระองค์ บ่ได้ไปอ้าปากถามพระองค์ หลวงพ่อก็ใช้วาทะเปรียบว่า คนยุคปัจจุบัน พระยุคปัจจุบันนี้ บางองค์นั้นสำเร็จพระอรหันต์ได้เป็นโยม หรือสำเร็จพระอรหันต์อยู่วางเป็นพระ ก็ยังไปศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์องค์นั้นองค์นี้เรื่อยไปอยู่ เรื่อยไปอยู่ นี่แสดงว่าพระอรหันต์ประเภทนี้ก็ หลวงพ่อก็ว่ามันบ่แม่นเป็นของจริง มันเป็นของปลอม มันก็บอกคนก็เลย สิเคียดก็บ่จักแล้วว่าเนี่ย สิเคียดก็บ่จัก แต่มาใช้ลีลาลึกลับ พร้อมด้วยหนังสือมาสอนหลวงพ่ออยู่วัดบ้านนาเวียง ก็ใช้คนมาท้าทายซ้ำว่า หลวงพ่อนี่สิกล้าเทศน์กับพุทธทาสบ่ คนละธรรมาสน์ หลวงพ่อก็เลยว่า คันเพื่อพุทธศาสนา บ่เพื่อทิฏฐิมานะ เพื่อจรรโลงความถูกต้องไว้ ต่อให้ 40 ว่ะ ต่อให้ 40 องค์ หลวงพ่อบอกไว้โลด เพื่อพุทธศาสนาเด้ คันเพื่อทิฏฐิมานะเอาแพ้ชนะบ่ เพื่อความถูกต้องจรรโลงไว้ของพระพุทธศาสนาที่แท้จริง อันนั้นมันจั่งสิแม่น นี่แหละคนยุคปัจจุบันนี่ หลวงพ่อก็ฮู้โตดีอยู่ว่า ถึงสิปฏิบัติได้ถูกต้องตามสัจธรรมของพระองค์ที่วางไว้ส่ำใดก็ซ่าง ในยุคปัจจุบันนี่มันไหลไปแล้ว มันไหลไปทางเสื่อมโทรมหลาย จิตใจคนส่วนมากก็บ่เฉพาะเด้ บ่ได้หมายถึงหมู่เฮา เบิดโลกเบิดแผ่นดินนี่ เบิดโลกเบิดแผ่นดินนี่ เลยเป็นศาสนาสังคม ศาสนาเจือปน คือสอนกันคือกัน ศาสนาสังคมหมายถึงว่า ศาสนาสอนคือจั่งครูสอนเด็กน้อย สอนเพื่อให้ฮู้จักว่าบุญคุณโทษธรรมดา ซื่อๆ ฮู้จักว่าบุญคุณโทษ ส่ำพ่อแม่สอนลูกสอนเต้าซื่อๆ ก็มีเท่านั้น มันเหมือนเท่านั้น แต่ว่าคำสอนส่วนมาก คำสอนส่วนมาก คนเฮาสิบ่รับของจริง บ่รับของจริง มุ่งประเด็น ไผสอนก็ได้ จั่งหลวงพ่อว่ามุ่งประเด็น สอนเรื่องนิพพานไปแล้ว สอนเรื่องรูปนามแล้วก็มุ่งไปหาพระนิพพาน มุ่งไปแล้วหาพระนิพพานเนาะ เพิ่นสอนไป สอนไปหมดละสภาวะนิพพาน แต่บ่ได้สอนสภาวะนิพพาน กันนิพพานสี่ก็เป็น เพิ่นก็สอนคือกันอยู่ สอนเพื่อหยัง เว้าพอเสียบ่ได้ เว้าพอเสียบ่ได้ แต่บ่มีสภาวะรับรองอิหยัง ฉะนั้นหมู่เฮาก็อย่าไปถือสา สิ่งหมู่นั้นคือว่ามันหมดอิหยัง หมดอย่างแล้ว คนหมดอย่าง คนหมดอย่างอาย คนหมดอย่างอาย หมดหิริโอตตัปปะ บ่มีความละอายต่อบาป บ่มีความเกรงกลัวต่อบาปอิหยังทั้งสิ้น มีแต่หวังเพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อความโด่งความดัง หลวงพ่อขึ้นมานี่บ่มีจุดประสงค์ จุดประสงค์ความโด่งความดังเป็นจั่งใด หลวงพ่อก็ฮู้อยู่ อันดังนั่นน่ะมันดังจั่งใด โด่งมันโด่งจั่งใด เขายังบ่ทันได้ฮู้อยู่ เจือปนไปด้วยโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญสุขเหล่านี้ล่ะ มันเป็นสิ่งที่ ถิ่มบ่ได้มักง่าย ถิ่มบ่ได้มักง่าย เพราะจิตส่วนลึกๆ ของผู้เฮียนมาน่ะนะ หลวงพ่อฮู้ดี ฮู้ดี เพราะหลวงพ่อเคยเฮียนมาแล้ว มันถิ่มบ่ได้มักง่าย คนเคย แม่นแต่เคยอยู่ศึกษาอยู่นำในเมืองในนา มาน่ะ บ่ตัดสินใจออกไปบำเพ็ญเบิ่ง เบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของอยู่ผู้เดียวน่ะ สิเป็นการอวดอ้างซะเป็นส่วนมาก เป็นการอวดอ้าง ก็มีพระบางองค์อยู่ ลงข่าวคน ไอ้โลกทิพย์หรือไอ้พ้นโลกนี่ล่ะ ว่าพระป่าพระดอยนั่นน่ะ เป็นพระอวดอุตริมนุสธรรม อวด ก็อาจจะมี อาจจะมีเป็นบางองค์หรือหยังทำนองหลวงพ่อก็รับรองบ่ได้ แต่ว่าก็อย่าเหมาไปถึงขนาดนั้น อย่าเหมาไปถึงขนาดนั้น หลวงพ่อก็ยังกล้ายืนยันว่าพวก พวกอยู่ป่าก็ดี อยู่บ้านก็ดี พระน่ะ คันเฮ็ดบ่ถูกแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ เฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ คือว่ามีความ ถึงมีทุกข์ส่ำใดก็บ่ได้ โดยมากแล้ว โดยมากแล้ว สิ่งที่พาเฮา ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ คือความรัก คือความรัก ความรักมีอยู่ไส ความทุกข์สิมีอยู่หั่น คันเมื่อมีความทุกข์เข้ามาเจือปน คนเราเขามีความทุกข์เข้ามาเจือปน ก็จะหาวิธีแก้ไข หาวิธีแก้ไข นั่นมันมีทุกข์แล้ว คันเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ในจิตในใจมันเผาลนเจ้าของ เผาลนเจ้าของ ก็จะหาวิธีแก้ไขเอาจนได้ นี่ซุมื้อนี่ หลวงพ่อก็ว่า คนบ่ฮู้จักทุกข์ ฮู้จักอยู่แต่ว่ามันฮู้จักเป็นส่วนน้อย ฮู้จักเป็นส่วนน้อย คือว่าบ่มีน้ำหนัก พอสิดีดออกจากวัฏสงสารนี่ได้ น้ำหนักมันน้อย น้ำหนักแห่งความทุกข์มันน้อย มันน้อยเกินไป มันบ่สม